Ka loe tau, Pak, Ibu, ri wattunna madang, batena nituntung la ilaha illallah, mantangji ta'nyoa-nyoa, tena nakkulle nabaca. Ai. Pertanyaannya, kenapa orang ketika dalam keadaan sakarat tidak mampu membaca ini kalimat la ilaha illallah? Ternyata nakua tu panritata, Pak, ini tercermin dengan masa kehidupta di dunia. Punna ri wattunta tallasa ri lino sembayang lima wattu nijamai, ri wattunta tallasa ri lino sakkaki, ri wattunta tallasa ri lino, apa, kilaksanakangi puasa rumalla, ri wattunta tallasa ri lino silaturahmita baji' mange ri paranta tau, ri wattunta tallasa ri lino allassanakangki ibadah haji karena niakki mampu. Apa nakua anre gurutta, ini adalah salah satu jalan untuk Bapak Ibu mudah membaca la ilaha illallah. Tapi punna ri wattunta tallasa ri lino, sembayang lima wattu tanga rijama, puasa rumalla tanga rijama, assakka kikkiriki, allassanakang ibadah haji tanrakki jamai, padahal niakki mampu, nampa ero' tokki baca la ilaha illallah ri wattunta madang. Pret! السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البيان. Para hadirin wal hadirat, bapak-bapak dan ibu-ibu, saudara-saudari kaum muslimin, terkhusus yang saya hormati Bapak Anggota DPRD Kabupaten Jeneponto, alhamdulillah, bersama-sama dengan kita pada malam hari ini. Juga yang kita hormati bersama Bapak Camat Taroang, juga alhamdulillah pada malam hari ini bersama-sama dengan kita. Dan lebih khusus kepada seluruh keluarga besar sahibul bait, keluarga besar yang berduka tanpa terkecuali. Semuanya insya Allah dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu sekalian, mengawali tausiah kita pada malam hari ini, izinkan saya, Bapak Ibu, menyampaikan satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin bapak-bapak dan ibu-ibu, hadis ini sudah tidak asing di pendengaranta semua. Karena hampir para dai-daiyah kita, para penceramah-penceramah kita, para ustadz-ustazah sering sekali menyampaikan hadis ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "يتبع الميت ثلاثة، فيرجع اثنان ويبقى معه واحد. يتبعه وأهله وماله وعمله، فيرجع أهله وماله ويبقى عمله." Dalam hadis ini, Bapak Ibu sekalian, sangat jelas dan terbukti. Nakana Nabbitta, Bapak Ibu, "يتبع الميت ثلاثة," tallumi angngantara' tu matea a'lampa ri kuburu'na. "فيرجع اثنان ويبقى معه واحد," amminroi rua, ammantangi se're. "يتبعه وأهله وماله وعمله." Yang mengantar orang mati itu, Bapak Ibu, jelaski, yang pertama adalah keluarganya. Punna bura'nenna mate, bainenna ngantarakki. Punna bainenna mate, bura'nenna ngantarakki. Punna tutoana mate, ana'na pasti ngantara'. Begitupun dengan sebaliknya. Seluruh keluarganya mengantar. Hartanya, Bapak Ibu, juga mengantar. Punna nia' otona, otona minawang tong ngantara' lampa ri kuburuka. Siapa lagi? Amala'nya. Iya, cuma nakana Nabbitta, "فيرجع أهله وماله." Amminroi keluarganya, Amminroi bainenna, amminroi ana'na, sikalinna, purinanna, ia ngaseng keluarganya kembali. Hartanya, otona, motoro'na, beca'na, sapedana, punna minawangi amminro ngaseng. Amala'na, yang tinggal itu, Bapak Ibu sekalian, adalah amalnya, kata Nabi. Ya. Berarti, Bapak Ibu sekalian, yang menemani kita di alam kuburan tidak ada lain kecuali amal. Iaminne ngurangki' rawa di kuburuka, Bapak Ibu. Maka sebaik-baiknya kita ini yang dikasih kesempatan kesehatan oleh Allah, digunakan dengan sebaik-baiknya untuk beramal. Ya. Kenapa saya sampaikan ini, Bapak Ibu? Saya yakin ada banyak saudara-saudari kita di luar sana yang ingin seperti dengan kita. Iya. Ero' tongi nisare kesehatan, ero' tongi nisare kesempatan, ero' tongi nisare waktu luang, sama dengan kita, Bapak Ibu. Tapi apa yang terjadi? Ya. Ternyata saudara-saudari kita di luar sana, Bapak Ibu, dia terbaring lemah, tak berdaya di rumah sakit. Makanya nagitte nasareki' wattu Allata'ala, kesehatan Allata'ala dimanfaatkan dengan baik. Iamintu memang napo'rangiangki' Na'bitta, Bapak Ibu. Nakana Na'bitta, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Ada dua nikmat yang diberikan kepada manusia, tapi sungguh manusia itu banyak yang mengingkari. Banyak yang sia-siakan, Bapak Ibu. Apa itu dua nikmat yang banyak manusia sia-siakan? Adalah as-sihhatu wal faragh, kesehatan dan waktu luang. Makanya, Bapak Ibu, nasareki' kesehatan Allata'ala, nasareki' waktu luang Allata'ala, manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Untuk apa? Beramal dan beribadah, termasuk biasa kupau di ceramahku, Pak Ibu, termasuk iamintu nikanaya sumbayang lima wattu, mesti nijaga anne baji'-baji'. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Nasaba' ia anne perkara pertama niparessa ri allo ri bokona Allata'ala. Iya. Perkara pertama, na punna baji' sembayang, baji' ngaseng amala' maraenganna. "Wa in fasadat fasada sa'iri amali." Mangka punna panra' amala' sembayanta, panra' tong amala' maraenganna. Makana sembayang pa'nassai salama' yareka na tanre, Bapak Ibu. Tapi cobami nicini' kamma-kamma anne, Bapak Ibu, begitu banyak saudara-saudari kita di luar sana anre' nassembayang, betul tidak? Banyak. Ada saudara-saudari kita di luar sana ditanya, "Kenapaki' tidak sembayang? Angngapaki' tena sembayang?" Apa jawabanna? Nakana, "Ustaz, tea maki' sembayangi." Kukana, "Ngapa iya?" Nakana, "Tea maki', Ustaz, kana mate jaki'." Kukana, "Ka kana matenta minjo nakki' sembayang, Bos. Betul tidak?" Andaikan tangana mate taua, tea maki' nakki' sembayang. Untuk apaki' sembayang nattallasa' jaki' turusi? Cuman karena namateki' inne mesti sembayangki', karena itu perkara pertama sebagai persiapan menghadap kepada Allah. Bapak Ibu, ada lagi yang kedua ditanya, "Kita iya, angngapa tang sumbayangki'?" Nakana, "Tea maki' sumbayangi, Ustaz." Kukana, "Ngapa iya?" Nakana, "Tea maki', Ustaz. Kanjoka lagi pasembayang, nantama' tonji ri neraka." Ada itu banyak bahasa-bahasa begini. Iya, tapi nakke punna nia' tungkua kamma injo, Pak Ibu, kupannabai kananna iye. Kupannabai, kukana, "Cocok intu nupaua, cocok. Mangka ikau a'nassa antama'nu. Ka tanre mintommo nussembayang." Uttu. Ya Allah, Bapak Ibu. Ini ada orang salah paham, namanna pasumbayang antama' tonji rong ri neraka. Kukana, "Ngapa si kikua kamma injo?" Nakana, "Ustaz, kibungkara' santu Al-Qur'anta." Nia' intu ri surah Maryam, Bapak Ibu, ayat 71 Allah sampaikan, "Wa in kuntum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya." Tidak seorang pun di antara kalian yang tidak akan melewati neraka. Salah paham maki' intu. Iya. Salah pahamki' punna anne ayaka nanipedomani, Bapak Ibu. Memang ayat ini menggunakan kalimat wariduha, tidak seorang pun di antara kalian yang tidak akan melewati neraka. Cocok. Tapi ayat ini wariduha napake. Ayat ini tidak menggunakan kalimat dakhiluha. Apa injo nikuangi dakhiluha? Memasuki. Jadi beda melewati, beda memasuki. Beda lalo, beda antama. Cocokmi? Ka mau tidak mau, pasti laloki, Pa' Ibu. Pasti laloki di neraka, ka neraka ro nampa suruga. Cuma nia' tau allalo assengka rolo. Apa naboya assengka, Ustaz? Assengka ro nibelender. Iye. Nia' todo' tau lalo, alhamdulillah, anre' nasengka, turusi toa antama' di suruga. Alhamdulillah. Jadi Bapak Ibu semua, Bapak Ibu sekalian, pasti kita akan masuk ke dalam surga. Tapi mohon maaf, nia' nikana pembersihanki rong sebelum antamaki ri suruga pammasena Allah Ta'ala. Jamaah tazkirah yang sama dirahmati oleh Allah. Ada lagi yang ketiga, tapi jangki tersinggung, Bapak. Nia' tong biasa nikuta'nang, "Angngapaki kitte tangassambayang?" Apa jawabanna? Nakana, "Tanrepa kussambayang, Ustaz, tenapa kussambayang." Kukana, "Ngapa natangassambayangki?" Nakana, "Tenapa, Ustaz, tapi tamaka erokku sambayang." Kukana, "Numara-maraengang toa anjo ka iyae. Naero' jaki' sambayang, assambayang maki'." Nakana, "Iaminne masalah, Ustaz, anrepa kussambayang." Kukana, "Ngapa tang sambayangki?" Nakana, "Tenapa, Ustaz." Kukana, "Ngapai?" Nakana, "Tenapa, Ustaz, ka nginung inja'a." Kukana, "Ka teamako panjari masalah anjo, teamaki panjari persoalan, angnginung maki' naki' sambayang to." Passicampurumi rong halla' na haram. Talangngapai? Ih, serius kanne, Pa' Ibu. Daripada nginungji bonri jama, apa mamo antu? Siampekang ri allo ri bokona Allah Ta'ala naniparessaki, nakua malaekaka, "Teamako paressai antuka. Langsung mako pasambila naung." Angnguraya, malaeka'? Apanna naniparessa? Na tala nia'. Tala nia' naniparessa. Betul tidak? Tapi nakke yakinga, Bapak Ibu, punna nia'ki sambayang, nia' tokki nginung, nia'ki botoro', yakinga, sedikit demi sedikit terkikiski judia. Sedikit demi sedikit terkikiski botoroa, nginunga, maka barakka'na sambayanta, ammariki nginung, ammari tokki botoro'. Betul tidak? Angngapa nakubahas kinne, Bapak Ibu? Supaya tanre' nihinakangi tu kammanjo. Ka nia' todo' tau, Bapak Ibu sekalian, assala' cini'na painung, ranakako. Assala' cini'na pabotoro', ranakako, nappa kukuta'nang, ikau iya? Nakana, "Lassami suruga, ngapa iya? Ka pasumbayanga." Belum tentu. Bisa jadi anne alloa painungi, nisare umuru' la'bu, tobaki, suruga naguppa. Betul tidak? Bisa jadi anne alloa pasumbayangki, ammuko kafereki, ranaka diguppa. Maka Bapak Ibu sekalian, gitte tu pasumbayanga ruaji. Tui anuta, Pak Ibu, tugasta. Satu, jangan lupa untuk selalu diingatkan. Dan yang kedua, jangan lupa untuk selalu didoakan. Ada tong itu orang, Masya Allah, kasara'na nakana, "Teamako tama' ri masigika." Angnguraya? Nakana, "Teamako ka painungko." Naudzubillah. Saya mau tanya dulu bapak-bapak dan ibu-ibu. Ada tidak di rumah kendaraanta? Ada tidak kendaraan di rumah? Ada. Minimal motor atau mobil ada. Saya mau tanyaki lagi, anjo kendaraanta ri balla' le'baki nierang antama ri bengkeleka? Le'baki? Angngapa nakierang antama ri bengkeleka? Karena panra'na nanierang antama ri bengkeleka berarti eroki nibajiki. Kukuta'nangki poeng, anjo kasumpaeka tau panra' atau tau baji'? Ah, saya ulang lagi. Anjo kasumpae tau panra' atau tau baji'? Ah, karena panra'na erangi antama ri masigika, lalampi nibajiki. Betul tidak? Ini Masya Allah kasara'na luar biasa, na'udzubillah. Tidak ada yang tahu akhir kehidupan manusia, Bapak Ibu. Betul tidak? Ada yang pernah dengar seorang wanita pezina dijamin masuk ke dalam surga hanya karena menolong seekor anjing yang kehausan? Pernah dengar? Jari teami kupaui. Ka le'ba'mi kilangngere'. Hah? Tetapmi kupau. Baiklah, kita cerita sejarahnya. Jari anjo wattua, Bapak Ibu, beru-beru minroi a'balu' buroncong. Apaji, martabak? Oh, iyaminjo kapang. Baru saja kembali menjual diri, berzina, melewati padang pasir. Di padang pasir dia lihat satu sumur besar. Sumur besar itu dikelilingi oleh seekor anjing yang kehausan, kurus, assulu' lelana. Maka apa yang terjadi, Pak Ibu? Anne asua ero' dudu nginung, cuma tanre' nakulle ngalle ere, je'ne'. Hanya karena apa? Wanita pezina ini merasa iba, merasa kasihan, nabungkara' sapatunna nanampa ngalle ere, kemudian napainungi anne asua, Pak Ibu. Barakka' napainunna anne asua, maka anjing ini pun terbebas dari hausnya. Apa yang terjadi, Bapak Ibu? Tidak lama kemudian wanita pezina ini pun meninggal dunia. Apa yang Allah sampaikan kepada malaikat? "Malaikat, lihat ko itu wanita pezina. Saya jamin dia keselamatan. Melalui saya ampuni seluruh dosa-dosanya. Kenapa? Karena dia dengan ikhlas menolong makhlukku, sekalipun itu adalah seekor anjing." Coba Bapak Ibu. Tapi teamaki gitte salah pahangi, bapak-bapak, gae. Gappaka salah pahamki angkana punna kamuntu pale Ustaz, napainung anakke asu. Salah pahamki injo punna kamma injo, Pak. Tapi kukana ya tidak ada tonji masalah, Bapak. Tenaja masalah. Punna erokki painung asu, painung maki. Silakan. Maka punna le'baki painung asu, mesti mateki. Angngura ya, Ustaz? Supaya singkamuaki sumpae. Betul, Bapak Ibu sekalian, wanita tadi adalah wanita pezina. Hanya karena menolong seekor anjing yang kehausan dijamin masuk ke dalam surga. Kenapa? Karena Allah nyatakan di akhir kehidupanna panggaukang baji' najama. Iaminne nikerokkang, Bapak Ibu. Iaminne gitte taua nikerokki, Pak Ibu, mati dalam keadaan di akhir kehidupannya kebaikan yang dia lakukan. Ini yang kita inginkan. Inaimo natea mate baji', betul tidak? Semua ingin mau mati dalam keadaan baik. Singkamma anne toa almarhum naerna Pak Mustafa. Iya, nasaksikangi paccarama angkana anne taua tau baji'. Tapi nakke injo kuakui tonji iya paccarama angkana tau baji' anne taua. Pertama, ngapa nakukana tau baji'? Yang pertama, mate beng ri allonna allo Juma', di? Allo Juma'. Malam Juma'. Nakana Nabbitta, "من مات يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله من فتنة القبور." Inai-nai tau mate ri allonna Jumaka, mate ri bangnginna Jumaka, maka tanre' maraeng pa'balasa'na passangalinna nihindarkangi diri dari siksanya kubur. Alhamdulillah. Ha, langsung nia' protes nakana, "We, bajiki intu matena njo ka siballakku, Ustaz." Kana ngapa iya? Kana bajiki njo kalo Juma' namate. Kani bajiki, cuma, Ustaz, angnginungi racung. Ai, sessa jaki. Selamat datang di kuburan, nipalu-palui. Jangankan bunuh diri, Pak, haram hukumnya, itu balasannya, subhanallah. Jangankan bunuh diri, minta mati saja hukumnya haram. Saking loena masalata, apa kikana uko dong, Puang? E, loenamo masalaku, Puang e. Anremo kukulle tanggungi. Oh, Karaeng, pamatema. Haram. Tidak boleh. Bapak Ibu, ndak boleh itu meminta mati, apalagi kalau bunuh diri. Bapak Ibu sekalian, inne taua, Masya Allah, tau baji' inne matea inne. Pertama, Bapak Ibu sekalian, loe tau battu, luar biasa inne. Tandanaji nakacinikang ngaseng inne jamaahnya. Hei, intu, Pak, kukana nakke salah se're tong tanrana punna tau mate intu, punna tau baji' intu mate, loe taunna battu nataziai. Punna nitaziai, loe tu battu. Iya, ka le'ba tonga lampa ccarama, Pak Ibu, ri Bantaeng. Alhamdulillah, nia'ja tau kubattui lima. Nakonjo protokolka, "Ustaz, tayang-tayangki rolo, barang nia' inja tambana." Kukana tayang mako, ustazka nupatayang-tayang. Bapak Ibu, konjo tonja tayang-tayang, nakonjo protokolka, "Ustaz, bajimi kapang nipakaramulai." Kukana, "We, sadara jako ntu ka? Ustaz Tahir Al-Aksi nuundang accarama, na limaji tau nanacaramai." Anu bajekangang punna lampako inni ri kopi. Nanupassulu mae dumpinu, accari-carita biasa mamaki. Bapak Ibu, kukana naseng balla antu kamae kiri kananna antu mae ngaseng injo, kananna, kirinna, dallekang, ri boko. Nakana, "Ustaz, manna pole nupassa tala namaei." "Manna nupassa tala namae, Ustaz." Kukana, "Ngapa iya?" Nakana, "Ente kamma namae, Ustaz, na riolo ri wattunna tallasa, ero ngaseng tau nakokko." Inai nabattu. Kammaminjo punna tallasaki ri lino, telaloki nia' musunta. Apalagi punna lajjuloi musu, kanang ballatta musunta, kirinta musunta, dallekang balla musu, ri boko musu. Sempitmi kehidupanta, punna nassuluki ri balla, daddelenti maeki. Na'dele' ri kanangki musunta, ri kiri musunta, ri boko musunta, ri dalleka musunta. Jari punna suluki ri balla, dele' nai' mamaki dakkai. Nampa niakkang-niakkang jo'joki nakana, "Anu, erokko ciri' tu dongo'-dongo'." Injo mae, ngura iya, masa na tu dakkai dele' nai'. Coba. Jamaah tazkirah yang sama dirahmati oleh Allah. Siapa yang tidak mau mati dalam keadaan baik, Pak? Semua kita ingin mati dalam keadaan itu. Makanya tabe, Pak, Ibu, dalam bahasa agama itu mati dalam keadaan husnul khotimah. Iya, salah satu tanda orang yang matinya dalam keadaan husnul khotimah, ketika di akhir kehidupannya, Pak, Ibu, punna bahasana ri kampongku nakana tau madangi, maka cuman satu kalimat yang dia ucapkan adalah kalimat Allah, "La ilaha," kalimat tauhid. "La ilaha illallah." Situru' nakana Nabbitta, "Wa akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Inai-nai tau ampacappuki kananna dengan kalimat "La ilaha illallah", anre maraeng pa'balasa'na passangalinna suruga. Iye, nia' musekkunne biasa salah paham, Dendi. Nakana, "Ustaz, anu gampangji antamaka di suruga." Kana, "Iya, gampang memangji." Nakana, "Cocoki, Ustaz, anu njokaja sara'nae." Kukana, "Tereang anjo?" Nakana, "Injo, Ustaz, la ilaha illallah." Jari nakke nakana, "Ustaz, tea maki paksaki sumbayang." Kukana, "Ngapa iya?" Nakana, "Tea maki, Ustaz. Kan njokaji naung sara'na nibaca nantama'mi tau ri suruga. Jari nakke punna namate, Ustaz, anjoka tojeji naung nakutappu. Iyaji naung nakubaca toje." Kukana, "Tereanga?" Nakana, "La ilaha illallah." Kukana, "Cocok. Iyaminjo naung kibaca punna namateki. Kibaca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cuma yang menjadi masalah, apakah nikulle mbacai atau tanre?" Betul tidak? Ka loe tau, Pak, Ibu, ri wattunna madang, batena nituntung la ilaha illallah, mantangji ta'nyoa-nyoa, tena nakkulle nabaca. Ai. Pertanyaannya, kenapa orang ketika dalam keadaan sakarat tidak mampu membaca ini kalimat la ilaha illallah? Ternyata nakua tu panritata, Pak, ini tercermin dengan masa kehidupta di dunia. Punna ri wattunta tallasa ri lino sembayang lima wattu nijamai, ri wattunta tallasa ri lino sakkaki, ri wattunta tallasa ri lino kilaksanakangi puasa rumalla, ri wattunta tallasa ri lino silaturahmita baji' mange ri paranta tau, ri wattunta tallasa ri lino allaksanakangki ibadah haji karena niakki mampu. Apa nakua anre gurutta, ini adalah salah satu jalan untuk Bapak Ibu mudah membaca la ilaha illallah. Tapi punna ri wattunta tallasa ri lino, sembahyang lima wattu tanga rijama, puasa rumalla tanga rijama, assakka kikkiriki, allaksanakang ibadah haji tanre kijamai, padahal niakki mampu, nampa ero tokki baca la ilaha illallah ri wattunta madang. Pret. Tidak mau, ndak bisaki. Makanya Bapak Ibu sekalian, membaca kalimat la ilaha illallah ri wattunta madang tidak semudah membalik telapak tangan. Bapak Ibu, membaca la ilaha illallah ri wattunta madang tidak semudah membalik telapak tangan. Karena iblis tidak akan pernah berhenti untuk datang menggoda kita ri wattunta madang. Pak Ibu, napangaruhiki iblis laknatullahi alaih. Iya. Maka Bapak Ibu sekalian, punna nia' tau ammadang, mesti niajari arenna Allah Ta'ala. Iya. Anre'na nia' tau madang nakarruka je nipakalompo. Injo kale tong biasa kajariang intu. Alelelele. Nampami madang silaku-lakumi ngarru-ngarru. Alelele, nagoccang tu matea. Nia'mo mpocaki bangkenna, nia'mo ntindisi battanna, nia'mo mpicalaka kallonna, kukana kau ji pole mbunoi. Ya Allah. Saya sampaikan, Bapak Ibu, punna nia' tau ammadang, tea maki ro ngarang-ngarangi, angngarru-ngarruki. Nakana, "Ustaz, pacce atingku, Ustaz, kodong. Kucini' sianakku pakanne, Ustaz. Pacce atingku, Ustaz, kucini' tu toaku dalam keadaan seperti ini." Kukana, "Nipannabang tu apa nupaua." Ka naemo tang napacce ati anciniki tu toanu kammanne. Tapi karena orang tuamu dalam keadaan sakarat, jangan maki dulu menangis. Pa'rangi ammami arenna Allata'ala. Nakanami, "Jari sukurayyapi ningngarru', Ustaz?" Kukana, "Matepi." Punna mate, ngarru' maki. Ngarru' maki, punna mate, ngarru' maki. Tapi punna ngarru'ki, batasi tongi. Kania' biasa punna ngarru'ki, masya Allah, bura'nenna mate, anjo bainenna mulaiji lalang ri pallua najungkiri kalenna assulu'. Ri ruang tamua angngarrang-ngarrang ammuang-muang. Ya Allah, gora-gora nakana, "O ri kodong, mate tojemmi." O ana', mate mintu manggenu, na'. Anre'mo antu nahargaiki taua singkamma riolo, na'. Matemo manggenu, anre mintu nisseng kamma tallasa'nu singkammua rioloa, na'. Mate mintu manggenu, na'. Anre'mo antu nusikola. Lalang atingku, Amma' dongo'. Masa' gara-gara manggenaji tanre natanreki pasikola anatta? Naloe tonji tau, Bapak Ibu sekalian, anre manggena, anre amma'na, tapi masya Allah, profesorki ana'na. Bapak Ibu, jadi bukan alasan untuk kemudian anak orang tuanya tidak ada, kemudian tidak sekolah. Bapak Ibu sekalian, makanya nakke biasa, Bapak Ibu, kupasamintongi injo pamarentaya. Tabe, cobai tu lihat di kampung, kalau ada anak yang berbakat, mulai dari bakat dia punya suara tilawah, ya, qari, bisa menghafal Al-Quran, kenapa sih kita tidak pertahankan itu? Punna parallu pamarentaya yang pasikolai. Saya, Bapak Ibu sekalian, terus terang, ada banyak, Pak Ibu, anak Papua yang saya bawa masuk di Bantaeng sekolah. Iya. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Orang tuanya mualaf, tapi maunya anaknya disekolahkan, anaknya ke pesantren, tidak mampu orang tuanya. Siapa yang sekolahkan? Masjid. Masjid yang sekolahkan. Apa nakana ketuana masigika? Kepada seluruh para mualaf yang mau menyekolahkan anaknya di pesantren, tapi terbebani biaya, tea maki pusingi. Kierammi mae anatta nidattara nierang lampa ri pesantren. Syaratnya, ketika dia sudah selesai, maka dia mesti kembali ke kampung ini mengabdi. Tugasnya di masjid, imam, azan, angngajara ana' TPA. Cuman itu permintaannya ketua masjid, Pak. Subhanallah, bawa kita dari Papua, bawa ke sini, ke Bantaeng, sekolah. Alhamdulillah. Jamaah tazkirah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tidak ada larangan kita kalau mau ki menangis. Menangis maki, punna nia' tau beru-beru mate, ngarrang maki, ngarru' maki. Kanai tangnga sedih punna tutoata mate, betul tidak? Semua kita sedih. Tapi mohon maaf, Bapak Ibu, punna nia' tau beru-beru mate, tangisan tidak dilarang, tapi ada yang mesti didahulukan pada saat itu. Apa yang mesti kita dahulukan adalah doa. Punna nia' tau beru-beru mate, doakangi. Iye, saya mau tanya ki, bapak-bapak dan ibu-ibu, nah, apa doanya punna nia' tau beru-beru mate? Halo, Bu. Apa doanya, Bu? Kalau ada yang tahu, kukasih gua 50 ribu. Natambai Pak Dewa 50 ribu, berarti 100. Tapi batai punna Pak Dewa, aman mi. Iya. Ah, tidak ada yang tahu. Anre minta kissengi. Angngapa nakukana tanre kissengi? Karena punna nia' tu beru-beru mate, angngarru'ji ri jama. Iya, nih, saya sampaikan ki doanya, mesti dihafal anne sebelum tamminro. Ye? Jari punna nia' tau beru-beru mate, ianne doaya rong nibaca, nampa ki ngarrang-ngarrang. Nampa ki ngarru'. Ah, pada saat baru-baru meninggal dunia, maka doakan, "Allahumma gfir li." Ya, cek. "Allahumma gfir li." Iya jinne ruaya. Kabelemi? Kabelemi, Bu? "Allahumma gfir li." "Allahumma gfir," o Karaeng pammopporangi dosana. "Li," mange. Kemudian nisa'bu mi arenna inai injo beru-berua mate. Jadi mesti nya'bu kiareng, "Allahumma gfir li almarhum ini bin ini, almarhumah ini binti ini." Bapak Ibu, jadi mesti nya'bu kiareng. Ye, contoh punna nya'buki areng, "Allahummaghfir li Muhammad Tahir bin Sahamang." Arenna penceramaya. Artinya, punna inakke mate, berarti arengku nisa'bu. Mangka punna igitte mate, arenta nisa'bu, Ballorang. Tea maki mallakki. Tea maki mallakki, pakkamanta malla' mate jaki, betul tidak? Iya, mate jaki, cocoki nakana pacarama sumpae, mati itu tidak mengenal usia. Iya. Tidak mengenal usia, Pak. Anak-anak, anak muda, remaja, orang tua, tau garring, tu tanga garring, masyarakat biasa, pejabat, ustadz, sampai fala yasta'khiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Tidak bisa dimajukan dan tidak bisa dimundurkan. Iya, tanre' kulle, Bapak Ibu sekalian. Manna pole nikana loe doe' punna narapiki ajalaia, kembali kepada Allah. Jadi bukan mati yang jadi masalah, Bapak Ibu, bukan mati. Yang jadi masalah itu adalah ada kepersiapan namanya kematian. Itu ji sebenarnya persoalannya, Pak. Iya. Nah, jamaah tazkirah yang sama dirahmati oleh Allah. Setenganapi 10. Ye? Tambai. Lanjut. Oke, lanjut. Setengana 10 inne. Biasana setengah 10 mari ma'ceramah. Cuma inne karena terlambat memang dimulai acara, kita tambai. Ya. Bapak Ibu. Nah, selanjutnya, kalau ada orang baru-baru meninggal, le'ba'mi nidoakan tau beru-berua mate, Pak. Selanjutnya apa pi yang mesti kita lakukan? Kiperhatikanmi, Pak Ibu. Ketika suasananya sudah mulai aman, suara tangisan sudah mulai redup, maka segeralah mandikan orang matita. Ye, rioi tu matea, Pak. Ini mohon maaf, belum mandi jenazah ini. Tabe. Eh, Bo. Eh, Bo. Belum mandi jenazah ini ya, Pak Ibu ya. Iya. Bapak Ibu. Ah, kemarin waktu bulan Ramadan saya ceramah 1 bulan penuh di Kabupaten Mapi di Papua Selatan. Kebetulan di sana itu saya menemukan ada banyak suku. Ada Bugisnya, ada Makassarnya, ada Jawanya. Kebetulan majelis taklim yang diketuai oleh asli orang Jawa perempuan. datang bertanya sama saya. Nakuta'namma nakana, "Ustaz, angngura anjo tu Mangkasara kana maraeng kamma ada'na punna nia' tu beru-beru mate, tu mate? Nia' tu beru-beru matena." Kukana, "Apa anjo mara'-maraenna, Ibu?" Nakana, "Masa Ustaz, nia' tu matena mange nario, mange naje'neki, apa arenna? Mange nario di, samaji bahasa di sini." Iya, punna ri kamponga nakana taua rio sala. Ya, mae nario. Le'baki injo nario, Ustaz, naboli'mi naung natongko', naboli' sallo tu matena. Nagitte to isse ri Jawa, punna nia' tau mate, Ustaz, ya, na le'ba'mo nirio tu matea, mesti dibungkus cepat, disolati, kemudian dibawa ke perkuburannya. Injo tosse tu Mangkasara nario nampa naboli' naung. Kukana justru naniboli'nammi naung tu matea, makanya nitangka-tangkasi. Nisabong-sabongi. Angngapa? Karena ammuko loi tu nabattu toa. Biasa injo nicini', Pak Ibu, tu battua toa tu mate, apakah dia sebagai statusnya temannya, keluarganya, kan biasa injo nicini' nabau injo tu matea. Betul tidak? Nah, baji' tongi punna nabau njo katu matea nania' rasa-rasa sabong. Kesannya bagus. "Ih, dende tu mateku ri kodong. Ih, bau'nu na. Arasa-rasa sabongko. Ih, dende, ga'gana naung tu matea, eh." Injo, kan kesannya bagus. Betul tidak? Nah, kapan-kapan tanre nitangkasi tu matea nania' botto', anjari sia fitnah. Baji' punna tanga lampaji kampanye, tanga ngerang partai. Napakkampanyeang anjo katu matea, nakana, "Ianu, ngurai?" Nakana, "Ianu, lokkane de, malokkoreng tu matei di." Iyo, terus nakana, "Alelele, botto'na." Injo. Terus nakana, "Teamako iya, Dendi, kubaui pole." Jari, nakana kusassala' kalengku. Nah, kenapa Bapak Ibu sekalian, kesannya memang dia bau? Karena iya anre nitangka-tangkasi tu matea. Jadi talangngapa antu pappunania ero' baunjo tu matea, kibaumi. Cuma nia' antu pasanna riolo tu toayae. Iye, nakana punna nubaui tu matenu na nanupassulu' ere mata, teako patabai ere mata njo tu matea. Ada toh biasa kita dengar begitu? Iya, sebenarnya kata-kata ini benar. Cuman intu tu toata riolo, Pak, dalam mengeluarkan kata-kata itu dia lembut sekali. Lembut, Bapak Ibu. Iya, anre naparisi punna passuluki kana. Kenapa dia orang tuata dulu mengatakan kata-kata begini? Karena injo nakongi rio tu toata, ka biasa punna nia' tau angngarrang nassulu' ere matana, biasa tanniaji bawang ere mata assulu'. Biasa tommi naung ngurusu'nu. Ih, seriuska' anne. Naung bebena. Na punna urusu' rorong bebe assicampuru' tattaba ri kuli'na tu matea, iamo saba' nabotto', anjari se fitnah. Bapak Ibu sekalian, iya, makanya tuh dikasih harum-haruman itu orang matea, Pak. Bahkan saya katakan begini, tanniaji intu bawang anjo tu matea, Pak, Ibu, nisare harum-haruman. Di dalam rumahta mesti juga dikasih harum-haruman. Sarei, punna parallu attunu-tunuki' kemenyan ri lalang ballatta. Apa bahasana kunne mae? Dupa. Dupa. Attunu maki' dupa, tea mamaki' sengkongi, tena kulle. Ngapai bid'ah? Weh, kuta'nangi rolo apa massu'na nampa kingkongi bid'ah. Maksudnya itu supaya suasananya di dalam rumah harum. Begitu, Bapak Ibu, supaya harum. Jalan-jalan maki', pergi maki' di Mekkah. Itu di Mekkah kita sholat di depan Ka'bah, Pak. Bukan saja karena khusyuknya kita di depan Ka'bah, tapi subhanallah, harumnya di sekitaran Ka'bah itu luar biasa, Pak. Saya perhatikan angngapa na ri Makkah nabau kamma ri dallekanna Ka'baya. Oh, punna ni bangngi, Pak, kalau sebelum diazan itu di Tanah Suci Makkah, ada yang biasa kucini' akkeliling, angngerang lanco', assulu' asapna, Pak. Api, keluar asap, tapi dia sudah terbentuk. Biasa tommi nia' tu Arab, napamae kamma anne bajune. Harum, asapnya harum. Yang dibakar apa? Kayu harum, kayu gaharu. Masuk Bapak Ibu sekalian, di toko-toko juga banyak dibakar seperti itu. Iya, cuma injo Bapak Ibu sekalian, tettokki singkamma ri kamponga. Injo ri kamponga tanniai kaju gaharu natunu. Apaji, Ustaz, sau' kaluku? Alelele, natirikki naung golla sili, simasari. Ia ngaseng tu ntamaka ri balla', pasti assuluki, Bapak Ibu, pasti sulu' ri balla', assulu' tongi ere matanna. Nakuangi minjo koranna, angngurang tu kana pacce kamua atinnu mate yanu. Nakana ngurai, nakana intu ere matannu sulu'-sulu'. Nakuang tannia pacce atingku mate yanu. Apaji pale? Anjoka ambua lalang, pacce matangku. Jadi mohon maaf ini, Bapak Ibu, jadi bukan asapnya yang jadi tujuan, ya. Bukan asap yang jadi tujuan, bukan. Iya. Ka punna asap anjari tujuan, teamaki' nasokka luku nitunu. Bajikangngai punna sikali motor. Motor toa. Nialle. Napadelei tama kanalappo'na. Pammarrang-marrang saing tama. Punna tangnga saing ambu lalang. Tapi bukan itu yang jadi tujuan. Bukan itu yang jadi tujuan, Pak. Supaya harum. Enggak, karena tong anjo punna suasananya harum, Bapak Ibu sekalian. Iya, suasananya harum, tu mateta harum, kan bagus. Cuma nakke biasa tong appasang mae ri jamaah iya, Pak, Ibu. Punna kisare harung-harumang anjoka tu matea, atiamaki naissang parfum Marlboro mamo. Biasa cini' santu punna nanirokoki tu matea. Rua jintu targe'na parpunna. Punna tania Marlboro, pasti Casablanca. Iaminjo ruaya anjo, bayangkan punna sibotolo' cappu'. Ia ngaseng tuntamaka ri balla, pasti tattongko kamurunna. Tattongko ngaseng kamurunna. "Tu kanaunge panjai'na tau nujama bae. Woi, tu kanaunge, kabasa'na, kabasa'na." Ya Allah. Ka tanre mentoni kulle ngara. Masya Allah, bayangkan punna lalang ri balla sibotolo cappu Marlboro. Allahu Akbar. 3 jammi pole lampana njoka tu matea, tangang mari rasa njo Marlboroa lalang ri balla. Alelele, gitteji pole nasetang-setangi. Ya Allah ya, kukana kangngapa kana seng parfum Marlboro mamo, naloeja parfum-parfum bau' ri kamenne. Iya, kata nene'ja kapang haddese'na angkana punna nia' tau mate, pakailah parfum yang bermerek Marlboro. Tidak ada. Betul tidak? Maka pakailah harum-haruman yang wangi, Bapak Ibu sekalian, yang lebih wangi, yang lebih sedap, Bapak Ibu. Itu seng Marlboro mamo. Nah, saatnya Bapak Ibu sekalian, ketika orang matita akan kita kubur, maka segeralah kuburkan orang matita. Segera, Bapak Ibu. Tapi saya mohon maaf, di, cuma nakke biasa tonga' pasang, Pak Ibu, punna nia' tau mate, ye, tea maki la'jung karo-karo dudu nikuburu. Ye, ka bedakangi tau mate, bedakangi jenazah. Ka le'ba' tonga', Bapak Ibu sekalian, accarama di Katangka, ye, tette' 9 nakubattu nai', tette' 10 nakubattu nai' ri tampaka pa'ni, masih ada mayat. Sebelum kucarama, nabisi'ka protokol kana-kana, "Ustaz, sitangnganami 11 mari maki' carama di." Kana, "Ngapa iya?" Nakana, "Tette' 11, Ustaz, nanikuburu' tu matea." Kana, "Ngapaki' karo-karo dudu?" Nakana, "Tabe', Ustaz, sikarue'ji namate nyaka tu matea, natujumi wattu nalalloi." Kukana, "Ngapai punna tujumi wattu nalalloi?" Nakana, "Kodi bede', Ustaz." Kukana, "Naempauangko." Orang mati itu, Bapak Ibu, sudah putusmi hukum. Sudah putus hukum orang mati apa? Jangankan annang wattu, tuju wattu nalalloi tu matea tanre na dosa. Igitte jintu dosa, ka battuki tottu mate, antamaki lohoroa, tang sumbayangki. Bapak Ibu, ini orang mati bedakan jenazah. Jenazah itu, Pak, saya sampaikan nih, semua orang mati adalah jenazah, tapi tidak semua jenazah adalah orang mati. Yang mana itu jenazah? Jenazah yang sudah dimandikan, sudah dikafani, sudah disolati, ini tidak boleh lagi ditunda-tunda, mesti dibawa cepat ke kubur. Mana nakkulle natunda. Tapi kalau dia masih statusnya orang mati, dan dia tu Mangkasara keluarganya nitayang, anne keluargana battu ri Mangkasaraka, appa oto, na nasembayangi naung tu mateta, maka saya sarankan kitayangi, Pak. Kitayangi. Kenapa, Bapak Ibu? Karena simbaji'-baji'na tu matea punna loe tu sumbayangi. Bahkan nakana Nabbitta, inai-nai tau mate, nasibilangngang tau sumbayangi, a'nassai disalamakkanna ri kuburu'na. Sibilangngang tau sumbayangi. Makanya pas semakin banyak itu yang mensolati orang mati, semakin bagus. Cuma teaki singkamma ri kamponga, la ilaha illallah. Injo nakke ri kampongku, Pak, punna injo nia' tu mate nalalang ri masigika nisembayangi injo tu matea, loyangangi tu tollo-tollo. Le'ba' be. Angngura lalo. Le'ba' nisumbayangi. Angngurako, naniangka' be. Kana tanrepa, tama tokko sumbayangku tu. La ilaha illallah. Kukana nakke, "Weh, apakah susahnya orang sholat jenazah, Pak?" Tidak adaji kapang susahnya sholat jenazah. Antama' saiki sembahyang jenazah, Pak. Bahkan ibu-ibu tidak ada larangan sholat jenazah. Boleh. Tapi karena yang selama ini biasa nicini' bapak-bapak, okelah bapak-bapak saja. Ye. Jari maeki sembahyang jenazah, Pak. Nu gampangji sembahyang jenazah iya. Appaji takabbere'na, tala rokkoki, tala sujukki. Ini saya kasih tauki yang anunya saja, yang gampangnya saja. Satu, ya, a'niakki. Ya, anre kisseng nia' basa Arabna, nia' basa Mangkasara maki. Kuniakkangi sembayangi naung tu mate bura'nea farallu karena Allah Ta'ala. Kuniakkangi sembayangi naung ba'benea farallu karena Allah Ta'ala. Taka'bere maki. Allahu Akbar. Le'baki taka'bere, Pak Ibu, ammaca maki Fatihah. Punna tanre kissengi Fatihah, alhamdu. Singkammaji. Punna tanre kinja kisseng alhamdu, mate maki. Ballo busungku sujintu. La ilaha illallah. Masa Al-Fatihah tanre kiapele alhamdu. Alhamdulillahi rabbil alamin sampai waladhdallin. Sudah itu takbir lagi. Allahu Akbar. Apa pi nibaca? Salawa'. Salawa'ki. Nia' tong kuta'nang, "Ustaz, punna salawa', Ustaz, ente kamma carana ki' assalawa'?" Ka loe biasa mara-maraeng batena salawa', beda-bedai. Nia' angkua, "Allahumma salli alai," nia' tongkongi, "Sallallahu ala Muhammad," nia' tongkongi, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Terengang naba, Ustaz? Kukana naba ngasenji, ammakeki sayyidina, yareka tanrekki make sayyidina, semua benar. Tapi apa salahnya punna makeki sayyidina? Ye, sayyid itu adalah tuan, artinya tuan, penghormatan kepada Nabi. Penghormatan, contoh, Pak, Pak Camatta, Oma Pak Cama', siapa namanya Pak Cama'? Rahman, Pak Rahman Nara. Dulu, sebelum beliau menjadi Pak Camat, siapa yang dipanggilkangi? Pak Rahman. Dulu, sebelum beliau menjadi camat. Sekarang, karena beliau sudah menjadi camat, maka namanya berganti menjadi Pak Cama'. Pertanyaannya, kenapa na Pak Cama' yang kita panggil, kemudian dia punya nama? Oh, ternyata ini adalah bagian dari penghormatan kita, Pak. Yang kita panggil taua adalah jabatannya. Samami dengan Pak Dewan. Ada namanya, tapi karena dia sudah menjadi anggota DPRD, maka dipanggil nanti mae Pak Dewan. Betul tidak? Nai arenna Pak Bupati ta ri Jadi Pontonai? Pak Ihsan. Nah, ada tidak di sini yang berani memanggil namanya? Te mae kebeccang. Iya? Tidak. Karena beliau adalah bupati, maka diganti tabe' Pak Bupati. Toh? Jabatannya yang dipanggil. Contoh kecil. Amma'ta ri balla', bapa'ta ri balla'. Coba, orang tuata. Ada ndak di sini yang berani memanggil nama orang tuanya? Tidak ada. Alhamdulillah, punna tanreja. Tapi kapan-kapan ada yang memanggil nama orang tuanya, itu dosa, Pak. Nakana Nabitta, dosa kecil yang dilakukan oleh umatku yang bisa berujung menjadi dosa besar adalah ketika seorang anak memanggil nama orang tuanya. Ka kodi mintongi punna ana', Pak, angkio' arenna tu toana, katakanlah amma'na Acce arenna. Nakio'mi injo amma'na. Nakana, "Acce, niakko lalang?" Ih, kodina nilangngere' ana' nakio' arenna tu toana. Maka dipanggillah nama orang tua kita dengan sebutan amma, bapa, tetta, ibu, Bunda, Abi, Karaeng, Abi, apa, Bi? Puang, Pung. Ah, nia' ngasengmi lalang. Ini adalah panggilan penghormatan kita kepada orang tua. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang takbir ketiga, terakhir ini. Takbir ketiga, ya, apa pi dibaca? Doa. Punna tanre' kissengi doa yang panjang, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu," ammaca maki doa yang paling pendek, "Allahummaghfir lahu, Allahumma sabbithu." Iyaminjo, Pak. Ya. Tapi ini tu laki-laki, "Allahummaghfir lahu, Allahumma sabbithu." Kalau perempuan, "Allahummaghfir laha, Allahumma sabbitha." Punna rua tau nisambayangi, nitambai mami huruf ma, "Allahummaghfir lahuma." Punna tallu tau nisambayangi, tiga orang ke atas, angkongi taua, "Allahummaghfir lahum." Singkamma tonji tu ma'lampaki ri kuburanga. A'doaki ri kuburanga, na loe konjo naung kuburang nidoakang. Teamaki lette-letteki i. Sikali maki doa, "Allahummaghfir lahum." Berarti nataba ngaseng itu niaka konjo naung. Bapak Ibu sekalian. Iya. Jadi saya ulang. Kalau laki-laki, "Allahummaghfir lahu." Kalau perempuan, "Allahummaghfir laha." Punna bencong, "Allahummaghfir lahuha." Nia' to kuta'nang nakana, "Ngapa na nibaca rua-ruanne, Ustaz?" Kukana, "Anne antu matene tena niisseng jenis kelaminna. Jagongi ba'baine, ada bu'buru'ne, nikua buru'ne, na ba'baine. Makana kubaca rua-ruaya, Allahummaghfir lahuha." Ah, jangan. Kalau dia laki-laki tetap hu, kalau dia perempuan tetap ha. Maka Bapak Ibu sekalian, saya, Pak, komen di beberapa hari yang lalu di salah satu situs yang menyatakan bahwa Dorce Gamalama telah menyatakan dirinya nanti ketika dia meninggal dunia mati sebagai jenis kelamin perempuan. Maka saya katakan, walaupun bagaimana ketika seorang Dorce yang menyatakan dirinya nanti mati sebagai perempuan, maka tetap doanya, "Allahummaghfir lahu," karena dia dilahirkan dengan jenis kelamin laki-laki. Bapak Ibu sekalian jamaah tazkirah. Takbir yang terakhir, Allahu Akbar, bacaki doa, "Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu." Nia' tong kuta'nang, nakana, "Ustaz, punna tanre' niapele' injo gaya, Ustaz?" Sannangi maki naung. Sannang maki naung, taengi Pak Imang assalamualaikum. Punna assalamualaikummi Pak Imang, assalamualaikum tommaki. Assami. Daripada pitikana-kanaiki. Allah, kicini' injo ri rampitta tammaka sanna'na napele, kitte pura-pura tommaki ngapele. Om, om, bismillah, om, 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 om. Apa nakua pitikana-kanaiko? Bajikang intu sannanga. Assami, tunggu saja Pak Imang assalamualaikum. Cuma nakke pattabe, Pak, pammopporang, Pak, saya datang di sini bukan untuk merubah adat, tidak, kebiasaanta tidak, Pak. Cuma teakkissing kamma ri kampong-kampong apa. Di kampungku alhamdulillah sudah tidak ada yang begitu. Tapi bagian-bagian ke atas, Bapak Ibu, ternyata masih ada. Sedekah untuk orang mati ri wattunna tau sumbayang tu mate ini hindari, Pak. Ye. Masa sementara sumbayang tu mate atau antama ri tangnga-tangngana tu sumbayang tu mate apa ini pasappiki ampolo? Nia' tommo kucini', Bapak Ibu sekalian. Nia' tommo karena anre niguppai koccikanna, nyoko tonji tu sumbayang paccinikanga, tabe, nyeka, ya. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah, Pak Imam sementara pasumbayang tu mate nitaengi panai'na, pas nai' naungi nipakalappeki lipa'. Jari se're mami limanna nai' Pak Imang. Allah. Astagfirullahalazim. Masih ada adat yang begini, Pak. Kukana, "Weh, sedekah untuk orang mati ini bagus. Penting, wajib malah." Kalau saya mau nyatakan wajib, Pak, kepada anaknya mendoa untuk sedekahkan ini orang tuata. Tapi pada saat orang dalam keadaan sholat jenazah, hindari dulu bersedekah. Le'ba'pi taua sembahyang, nampa nijamakki ampolo. Punna pulanangi ri masika sembahyang, assulu'pi nitarai, tabe, passidakkana tu matea kodong, passidakkana tu matea. Punna naallei, alhamdulillah. Punna tanre naallei, ikitte ngallei. Masusa kamma. Passidakkana tu matea, ya. Jadi penting-penting ini, Pak. Sedekah untuk orang mati. "Laula akhartani ila ajalin qariba." Pak Ibu, orang mati itu mau kembali ke dunia. Satu ji alasannya, Pak Ibu. Kenapa? Dia mau bersedekah. Kenapa dia mau bersedekah? Ternyata pahala sedekah itu, Bapak Ibu, berdimensi dibandingkan dengan pahala-pahala yang lain. Punna sambayangki kita tonji nguppai, puasa kita tonji nguppai, haji kita tonji nguppai, tapi passidakka, Bapak Ibu, subhanallah, nampami, Bapak Ibu, nampami niniatkan, guppamiki pahala. Nipassareang injo passidakkaya, iya, kemudian itu yang menjadi penyebab sehingga dia kenyang, sehingga dia makan, subhanallah, Allah lipat gandakan pahalanya. Semoga Bapak Ibu sekalian bermanfaat dan almarhum ini kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khatimah, istiqomah salatnya, puasanya, silaturahmi dan lain sebagainya, sehingga tidak ada balasan yang Allah akan berikan kepadanya selain daripada Allah akan memasukkan beliau ke dalam golongan orang-orang yang dirindukan surga. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sesungguhnya Bapak Ibu sekalian, saya ingin sekali berpanjang lebar memberikan tausiah di hadapan bapak-bapak dan ibu-ibu, tapi sepertinya waktu jualah yang membatasi kita. Tapi, ya, terakhir, kalau mau mendengarkan ceramah-ceramah saya, ada banyak sekali di YouTube, Bapak Ibu. Silahkan tulis maki saja namaku, Tahir Al Aksi. Ada banyak ceramah-ceramahnya Tahir Al Aksi di situ. Silahkan kita nonton, silahkan kita dengar, tapi jangan lupa di-like, di-share, dan di-subscribe, ya. Lebih dan kurangnya mohonka dimaafkan. Minallahil musta'an wa alaihi tuklan. Billahi taufiq wa sa'adah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.